डीजे में गाना चले, डीजे में लोग छोरा नाचे, दोस्त नाचे, फिर भी उनमें गानो कई लगाएगा, "डीजे वाले बाबू मेरा गाना चला दो, डीजे वाले बाबू मेरा गाना चला दो।" कहता, "दादा, डीजे वाला दादा है तो गाना लगाई मिले, थम तो नाचो नी।" हैं? नाचता तो आपा ने नी आवे, ने दोष बेचारा डीजे वाला को निकालेगा। हैं? बेचारा डीजे वाला तो गाणो लगाड़ दीदो, सब कई छोरा दोस्त सब नाची रिया। ने कण दोस्त ने पकड़, कण दोस्त ने लेवा जा के, "तू नाच ले रे," के, "गाणो अच्छो नी चलाड़ी मिल्यो।" के वो चलाड़ दे, के, "डीजे वाले बाबू मेरा गाना चला दो, डीजे वाले बाबू मेरा गाना चला दो।" तो दादा डीजे वाला तो लगाड़ी मिले, "अरे वो गाणो है, तो गाणो चलाड़े।" अब आपणो डीजे वालो लगाड़ दे, फिर ही कहे कि यो थोड़ा साउंड कम है, थोड़ा बेस का ज्यादा करो। वो कई बेस का ज्यादा करेगा, आपणो बेस ज्यादा करो थोड़ो, हलाड़ा ने हाथ हटा। मैं एक बात कहता हूँ, डीजे में नाचना सबसे अच्छी चीज है, डीजे में नाचना सबसे बड़ी अच्छी चीज है, लेकिन ये खूणी की मारते हो तुम, ये सबसे बड़ी बुरी चीज है। तमार सोगन, ये नाचते नाचते नहीं, ऐसे ऐसे नाचते हैं, उलड़ेंगे। ने हकीकत कह रिया मैं, अभी छोटा मोटा चीज हो ने, कोई ढीला ढीला आदमी हो नी, तो उसको तो बेचारे को अलग ही धकेल दे। हैं? मतलब, जन कैसे कैसे टमेरते हैं यार ये तो, हैं? सबसे ज्यादा महाकाल धुन पे लोग नाचते हैं। आज की दुनिया में अगर सबसे ज्यादा डांस हुआ है तो महाकाल धुन पे हुआ। और महाकाल धुन पे वास्तव में छोरा डांस होता है और हकीकत में होता है। महाकाल धुन की बात अलग है दादा, तमार सोगन। अरे फिर गाणो कसो लगाएगा, गाणो जाएगा, एक छोरो, कण गया नी, वी चन्या काटता रे। गाणो, पब्लिक अच्छी नाची री, सब कोई अच्छी नाची रे, गाएगा डीजे वालो, सबको अच्छो, पब्लिक अच्छी नाचवा लगी जाएगा। पर कणी कणी आदमी के असो कीड़ो काटेगा, ने वाने डीजे वाला ने जाइन कहेगा कि यार, थम तो वो लगा दो, ओप क्या रात आई है, वो लगा दो। अब वो ओप क्या रात आई, तो रात में तो नाची रहा थी, फिर कह रहा, "ओप क्या रात आई, ओप रात, बंद रात आई, क्या चालू रात आई?" कई लोग है यार। फिर दूसरा के कहीं ना कहीं वेगा, दूसरो फिर जाएगा, वो कहेगा कि यार दूसरो गाणो लगाड़ दो, कसो लगाड़ दो, के ऊपर कांच को बंगलो। अब वो बापड़ो ऊपर कांच को बंगलो भी लगाड़ देगा, क्योंकि वने के तो काम, उनके लगाना, उनको काम है जो है। अब वो डीजे पे वो भी लगाड़ देगा, ऊपर कांच को बंगलो, ने सब छोरा नाचवा लगे, तो ही खुणिया की देता बंद नहीं वेगा। सब कई करेगा, अब खुणिया की देता बंद नहीं वेगा। अब वो भाईजान पे तीसरा का फिर ही चन्यो काटेगा, फिर ही जाएगा वो। के यार, वो लगाड़ दो, कोंडेरियो खेलाड़ी तारे काका बाबा ना पोरिया। तो बापड़ो काका बाबा ना पोरिया लगाड़ देगा, तो सब नाचेगा, फिर भी खुणिया की देगा ही, तमार सोगन। ने फिर जाइन फिर तीसरा के काटेगा के यार दादा यार, जो हो लगी रहो यार। तो फिर नानू रामदा ने कालू दादा और को आदमी आएगा, तो वो आदमी आएगा ने कहे, "कई मत लगा दो थम तो, वो चालवा दो थम तो।" के करे जो, नानू रामदा ने कालू दादा नाचेगा, ये हलडा टूटी जाएगा ना, असा नाचेगा ना, असो डांस करेगा के ना, फाचे अगर थाका थूकी होई जाएगा नी, वाह, अब थम नाची लो, लो। आवाने में बेचारा डीजे वाला को एक समय रहे, और समय के हिसाब से वो काम करे। अब 12 हारे 1 बजी जाएगा, तो कहेगा, "मार समय गयो," तो छोरा कई कहेगा, "ने थमन बजानो पड़ेगा," ने बेचारा वाने डीजे वाला रे माथे आई जाएगा। दादा, एक बात कही दूं, दुनिया में सब काम करो, सब अपनी रोटी के, रोजी रोटी के लिए करे। कणी के माते मत आया करो, या थाने आज कही दूं, क्योंकि सार कई कोनी है, कई मतलब उठे। कणी गरीब के माते आओगा तो कई सार मिलेगा, हैं? कई करेगा बेचारो गरीब, तो कई कर नहीं सकेगा। अणी माते था आपने कही रहो हूं कि कणी गरीब के माते भी नानो, अपनो काम करता रहो, ने ई डीजे में नाचता रहो, खुणिया की मत दो यार दादा, घणी बरी बरी लागे यार। हाँ यार, घणी खतरनाक, खतरनाक लागे।